Amos bung 5, kisik ding a chialna. O Israel inkote aw, hiai thu noute sunna ding ka gen za un. Nungak Israel a puk ta hi, a ding nawn kei ding, a gam tung a paihkhiak a hita, amah tungding ding kuamah a om kei. Toupa Pathian in hichiin a chi: Israel chite kiangah, khopi 1000 pawtna in 100 a nusia ding a, khopi 100 pawtna in 10 a nusia ding hi. Toupan Israel inkote kiangah hichiin a chi: Hon zong un, na hing ding uh, himahleh Bethel khua zong kei unla, Gilgal ah lut sam kei un. Beersheba ah galkah kei unla, pellouin Gilgal khua salin a man ding a, Bethel khua a hong vuak suak ding hi. Toupa zong unla, na hing ding uh. Huchilou in zaw Joseph in ah mei bangin a pawt ding a, a kang khin ding a, Bethel ah mitsak ding kuamah a om kei ding uhi. Vaihawmna singkha suaksak a, diktatna lei a paikhete aw, siguk leh zuhei suktun bawlpa leh sihna limliap laka tangsakpa leh sun zanmial a bawlpa, tuipi tuite sam a leitung a luang sakpa, amah tak zong le uchin a min Toupa ahi. Kulh tunga manthatna hong tung guih zo hiala, mihatte tunga manthatna tung sakpa pen, Pathian deihlouh khohei gamtat. Kongpi ah taihilh mi a mudah ua, thudik tak gen mi a kih uhi. Huaiziakin mi gentheite tuan den in buh na laksak ua, suangsekin inte na lam ua, himahleh a sungah na teng kei ding uh. Grep huan nuamte na bawl ua, himahleh uain na dawn kei ding uhi. Na tatleknate uh tamdan leh na khelhnate uh a thupi dan leh na thei lah ka thei ngal a, mi diktatte na simmoh ua, a golhna la a kongpi a tasamte a hih ding him ua, pampaihte aw, huchiin hun hoihlou ahih ziakin mipil zaw huai hun chiangin a dai dide ding hi. Na hihtheihna ding un hoihlouhna zong louin hoihna zong unla, huan na gen bang un Toupa sepaihte Pathian na kiang uah a om ding hi. Khelhna hua unla, hoihna it un. Kongpi ah vaihawmna kipakin tung ding un. Joseph inkuan a khosuak sunte tungah Toupa sepaihte Pathian in hehpihna a nei khamai ding hi. Huaiziakin Toupa sepaihte Pathian Toupa hichiin a chi: Kongzingte ah nakpi a kahna a om ding a, lamliante tengteng ah khawk hina mah e, a chi ding uh. Lungkham dingin lou nei mite leh nakpi a kap dingin sisun siamte a sam ding uhi. Grep huan tengah nakpi a kahna a om ding a, na lak uah ka paisuak ding, Toupan a chi. Toupa ni deihte aw, na tung uh a gik hi. Bangziaka Toupa ni deih na hi ua? Vak hilouin mial ahi zaw hi. Humpinelkai taisana vompi tuak mi bang leh ina luta bang tunga a khut nga a gul in a tuk bang ahi. Toupa ni vak hilouin mial ahi sin kei ahia? Mial sah leh vakna neilouin. Na ankuang luite uh ka huain ka musit a, na kikhawmpi suakte uah leng ka kipak sam kei hi. Ahi, na thillat uh leh na buhlat uh hon lan mahle uchin ka sang kei ding. Na gan thau lemna thillatte leng ka limsak sam kei ding hi. Na kaihging ging kilawm uh ka ngaikhe kei ding. Huaiziakin kei akipan bil ap huai na late uh la mang un. Himahleh vaihawmna bel tuite bangin leh diktatna lui lian bangin luang hen, Toupan a chi. Aw Israel inkote aw, kum 40 sungin gamdai ah kithoihnate leh thillatte ka kiang ah na hon lan ngei ua hia? Ahi, na milim uh Molok leh na milimte uh Kaiuan, na aksi Pathian uh noute dingin na tawisang zaw uhi. Toupa a min sepaihte Pathian in noute Damascus khokhen ah salin ka hon paisak ding, Toupan a chi.